भाग साले, हम जाते ही, मुँह बनाई, भाग। चला बनवा, देखा भाई, चला। ना बने, कहि दीन ना हिया। कैसे ना बने? हम पहुड़त ही ठाईं। कैसे ना बने? अरे चली आऊ तू, का तोहरे गोड़वा में मेहंदी लाग बाटे का? एक दाँय कही सुनात ना है तोहका। काव चिल्लाता है? आवत तो ही, हमका 72 काम रहता है, तोहरे ना एक काम है। अच्छा ठीक है, छिपकली का ना मुँह जिन चलावा, दुपहर कई बाटू, आरती उतारा। ड्यूटी के देर होती है बिना मतलब का। अबे साले। अरे यार, ड्यूटिया चले का है कि नहीं? और ई सज बज के कहाँ जाता है? सकल न सूरत, भैंसी के मूरत। ऊ हाल ही है। अरे हम जानते तू कितना नीक बाटा, ठीक है, तूसे त हम लाख गुना ठीक ही। जौन छछूंदर अस मुँह लेहे बाटे ना, अब हमहू जानते ड्यूटी पे जाए का है, आरती उरती उतरवा ली, पहिला दिना आय। अरे तू काउ लखत अहा, जिंदगी में लखे न अहा, लावा आरती उतारा। अबे साले। आरती ना उतारब, लावा टीका लगा देत ही, जा। एहू क लगा दा, जौन छछूंदर अस मुँह लेहे बाटे। अबे साले। बस, जा अब दूनौ जने। हाँ, जात ही, ठीक है, अँखिया मुड़ा के चली जाती है। अरे महाराज, अब तो चला, चला, मेहरारू का देखा था, गाड़ी साड़ी निकाल, चली। अबे साले। अबे साले। अबे साले। कहो, अइसे काम करता है, तू कौन लेबर है, हाय? का कहा, कौन लेबर ही? अबे साले। और का? हमका हल्के में जिन ल्या, ठीक है? हमू लेबर ही, जहाँ जहाँ काम करे ही ना हम, दुनिया सोचत है, ठीक है? तुका हल्के में ले, तू बहुत भारी है का? भारी ना ही, पहले सुना हम कौन लेबर ही। बतावा कौन लेबर है, करियवा है, गोरकवा? अबे साले। जौन तू लेबर सोचे रह्या ना, ऊ तुका कब्बो न मिले, लेकिन हम मिल गए त किस्मत अहइ। तो और सुना, हमार कौन क्वालिटी अहइ? क्वालिटी हमार ई अहइ, जौन लखनऊ लुलु मॉल अहइ ना, ओहमा काम करे चार दिन हम। और जौन सड़किया है ना, ओके पीछे वाली सड़क हम बनाए ही, लेबराई करे ही। और जौन इंडिया गेट है ना, ओका पेंटिंग हम करे ही और कुंडा ई लगाए है लौंडा। अबे साले। समझ में होता है कब? हाँ। और जानता है, जौन छिनार मिनार है ना, ओहमन जानता है, हम काम करे ही हम। चुप, छिनार मिनार ना कहते हैं। कुतुब मीनार कहा थे। अच्छा, जो कुतुब मीनार है ना, कुतुब मीनार के नीचे जो मीनार नहीं, कुतुब मीनार बोले त सीख लेते। हाँ, जो ओके नीचे नाली गया है ना, ओके नाली हम दुई जने मिलके साफ करे ही, साफ। अबे साले। और तो और सुना, जौन मियाँ खलीफा बा न, ओके लैट्रिन क टंकी ना, हम साफ करे ही दुई जने मिलके। अबे साले। समझा? बुर्ज खलीफा बोला थे का? अच्छा, अरे वो बुर्ज खलीफा के टंकी ना, हम साफ करे ही, हम। अबे साले। और तो और सुना, जब सुनता है तो। जौन ऊ का कहते हैं, ताज होटल है ना, ओकर प्लेट ना, हम दुई जने मिलके धोए ही, हम। अबे साले। समझा? ई अहइ क्वालिटी, क्वालिटी। हमका हल्के में लेआ का तू, हैं? चला, बहुत प्लेट धोए, प्लेटे धोबे करबे, जान लीन तू, हाँ, कौन क्वालिटी है। चला काम करे, जौन करे आए, पहले क निपटावा। हाँ, तुका लेबर किस्मत से मिला। अबे साले। क्यों रे? का हुआ रे? सुनो, जा आपन काम करा। अबे साले। अबे साले। अबे साले। बस वही का होता है? का होता? बेटवा होता है। चुप लौंडे, ज्यादा बोलता है। कहा ते काम का होता है? अबे साले। सुना पहिले, ठेकेदार कहिन है, ए, इधर लखा। हाँ। झाँका जिन, ठेकेदार कहिन है, हाँ। ई एतना इंटरलॉकिंग है, ई सब मरम्मत करावे का, ठीक है? का हो, हमरे खेतवा कइ लइ जाबा इंटरलॉकिंग तू? देखा, हमका प्रधान जहाँ कहे बाटेन, वहीं काम करते ही। अगर ज्यादा बोलबा ना, जौन रपोटा मारब, जा गिरबे बगिया मा। ए रे, लेबर है, लेबर क ना रहे, मारब साले वहीं एक रहपट। अबे साले। हाँ। हम उनके आदमी अही, हमका बोल गया, हाँ, ठीक है। समझा? उनका बुलावा जे हुए। अबे साले। ना, यहाँ ऐसे काम होए। काम बंद कर। काम ना बंद होए, ठीक है? हमका कहे बाटेन। के कहे है? काम ना बंद होए, पहले नंबर तो, और तू कुछ कइ ना पउबा, हमरे ठेकेदार कहे बाटेन। अबे साले। हमरे खेतवा में, हमरे नंबर में आई, कैसे के बनवता है तू? कौन तैं नंबर बताओ था, जो लेखपाल नाप के गा, कौन नंबर? ठेकेदार बुलाओ जल्दी, पहुड़ा ही ठाईं, और जौन हुए लावा चढ़ा दे हमरे ऊपर, लाव। चला यार, पागल, चला, हम बनाई जाए। कहि दीन, अपने ठेकेदार क बुला दे, हाँ। अबे साले। भाग साले, हम जाते ही, मुँह बनाई, भाग। चला बनवा, देखा भाई। ना बने, कहि दीन ना हिया। अबे साले। कैसे ना बने? हम पहुड़त ही ठाईं। कैसे ना बने? बुला ठेकेदार अपने, बुला पहले। ठेकेदार ना है हमारे। ठेकेदार नहीं, ठीक है? काहे ना आई है? नहीं है यार। बुलावा, हम उनसे मिलब। ए लौंडे, ए ठेकेदार आए। भाई, समझा ले काका जी। यार, काहे बरे लड़ाई करता? अरे, अबे साले। ए चंदन, सुन बे पहले। अरे, तू सबे काम करा यार, काहे बरे लड़ाई करता है? का बात अहइ भइया? का करइया? ई हमरे खेतवा में काहे रोड बिछता है हो? तोहरे खेतवा में नहीं बिछत है, जितने पे लेखपाल नाप के गा रहेन और जौन प्रधान नपवाए रहेन, ओही पे हम बनवा देत ही। ई चक हमरे नंबर मा है। अरे चक तोहरे नंबर में, तो हमहू जानते ही। हाँ। लेकिन जौन है जितना ओकरी कैतिया बना है, ओसे कमै तोहरी कैतिया लेहे अही। और एतना त बनबे करे, एतना न बने त कैसे बने? ए ठेकेदार, तीन ठेकेदार, हियाँ कुछ न बने, दोनों लौंडा पागल, हमार मूड समझाइ दे हियाँ। पहिले यार झगड़ा ना करा, वो सब लेबर हैं, उनसे जौन है ना लड़ाई कर पउबिया, जानत हा, वो आधा पागल होत हैं। तू अपन सब जौन है ए ठेकेदार, अब इनके चाप बोल दी है, ठीक है, समझा ले यार। बदतमीजी ना ज्यादा करा। बोल रहा है ए लौंडा। ए लड़के, तू लड़ाई करत ह यार बिना मतलब के। सुना पहिले, एका समझाए बुझाए दे दिया, नाहीं जौन ह कमो रुक जाए तो बने ना, पैसो ना पास होए। हाँ प्रधान, हाँ। हाँ, ठीक है। एका मारी क्या ठेकेदार? अरे यार, पहले मारो, फिर जाता। अबे साले। ज्यादा बोलता है, तू ज्यादा बोलता है। एक काम कर दिया, पहले जौन है पैसो वैसो पास कराए ले दिया, नहीं भाई लफड़ा हुइ जाए, उहो ना मिले। दिहड़ियो, सुना, ना मिले। ए। सुना पहले, हटा। खड़ा रहा, सुना, हम समझावत है, ठेकेदार। ठेकेदार, हम का आदमी ही ना? अरे हम कहत ये आदमी है कि हमार औरत है, ये का कहता है? ठेकेदार है, होश मा रहा, ठीक है? ठीक है, पहले हमका समझावै दिया। ई लौंडा तो मैंने सुना, ज्यादा बोलता है, सुना भैया चंदन, तोका एक मजे की बात बताई? हाँ। जौन तोहरे कहे में एक बीता बढ़ाइके बना है, हाँ। ओका जानता है, जाके बढ़वा दे। हाँ। पड़ोसी के जौने कहे के ना होए, आ एका बनवाए के बाद तोहरी कहतिया कटवाइ देबे। अउर ओके बाद जानता ह, पीडब्ल्यूडी से पास कराए यही, तोहरे नाव चेकवा काट के पैसो तो है आ जाए, ओकर पैसा मिल जाए, तोहरे नंबरवा कहे। और प्रधान से कह के एक ठी कॉलोनी बनवा देबे, कहतिया तोहार खेतवो बराबर होइ जाए, और तोहार रस्तवो बन जाए, कॉलोनिया बनवा के ना। ऐश करे तू। जौन हमें ठेकेदार बोलता है ना, हाँ। ये मुँह बंद ना होए और काम ना होए। ज्यादा उल्टा सीधा बोलता है अब। अरे, बदतमीजी वाला काम ना करा। चला ठीक ह, जेतना ह माँ खेतवा ना, सब में बिछवाइ द्या। नाहीं, जितना बिछवावा ओका जब बाद में कटवाइ देब, तो हाँ, जौन पैसा पास होइ जाए, कॉलोनी पास होइ जाए, जा तू घरे बैठा आराम से। चला ठीक है। हाँ, ठीक है, जा। अबे साले। आ सुना, तू सबे यार बहुत ज्यादा बदतमीजी करे लागत है। अपने काम निकाले का है कि पैसा पास करावे का है कौनो तरह के, यहाँ समझाए बुझाए के, कि यहाँ फालतू जौना बवाल करे का है। काम नहीं, घंटा निकाले का बताओ, यहाँ झगड़ा करावता बिना मतलब के तू। अरे यार, बड़का ठेकेदार बा है। ये करब्या तू, ये लेबरई करे आया, ये करब्या ना तो चवन्नी मिलबो न करे। करब्या? हाँ, तो हम लेबर ही। हाँ, चला। तो लेबर है तो ढंग से काम करा, लेबरई करा, चला अपने घरे चला। हाँ, ठीक है। हाँ, छुट्टी है। ठीक है। ए, हियाँ आवा। पैसवा के दे? अरे पैसवा यार निकाल के लाउब, तोहरे घरे पहुँचाए देब हम, टेंशन ना ल्या पैसवा के। अबे साले। बस यार देख ला, समझा करा बात का। समझत ही भैया, देखा तो हियाँ बवाल करे लागे, हम चलाइन, जात रहे अबहीं जौना बैंक से पैसा लइके आए। चला ठीक है, पहुँचा देगा। हाँ ठीक है, घरे चला वहीं तो हाँ पैसा तोरे घरे ले पहुँचाइ देब। ठीक है। ओमू कहाँ जाता बे? प्रधान से उठा के लेके जाता का? हमू चले का दी, हमू भागत ही। ओ ठेकेदार, क्या हो, कैसे ऐंठा था? जय राम, जय राम। क्या है भाई? पैसवा देबक ना का बतावा? हेलो, ए मुलुक कि बात करा। जौन कमवा लगवाए रहा तिरहवा पे, खड़ंजवा तू हमका का समझे हा? तुमका चिरौंजी लाल खिलौना समझे है हम। हम खिलौना ही? अबे साले। हमेशा बदतमीजी वाली बात ना करा करा। पैसा माँगे आया है, लेबर आया है, लेबर है कि नहीं, बात करा। ए ठेकेदार, अब भाई मारब पट्ट से गिरबा चट्ट से, ठीक है? अबे साले। इधर का लौंडा बोला जिनको। का रे, हम गौरैया ही, हैं? हम गौरैया ही, चट्ट से गिर जाब? अरे गलती होइ गई, गलती होइ गई। तू मार के पैसा दा ना, आँखिया निकाल के चश्मों से गोटी खेलब, यो बताइ देत ही। ए बे, गोटी नाहीं, छर्रा, छर्रा। अबे भाई, हो साले। गया। पैसा दे। तू दूसरे गुंडा बन के आया है कि लेबर बन के आया है, बताओ हमका। जौन दिहाड़िया करे रहे, पैसो दे दे। कौन दिहाड़िया करे रहा? टेंटर लगी है, पेराए ना रहा। तू कौनो एंगल से लागत आ लेबर ह, हाँ? एंगल नाहीं, गाँव भौकाल आ, गाँव वाले जानते हैं कि असल बात ना का के, पड़ जाते हैं। मेहरारू का अपने जात डेरात ही ना, मेहरारू बता के देते जाते ही ऑफिस में, वो जाके चौराहा दिहाड़ी करत है। ओहो। हाँ। अबे साले। वही लायक है ये यार। अपने और एकरे घर में पैसा का था, पैसा बिछावा रहत ऐसे, लेकिन जानता पैसा खाइ लें चूहा। हराम का धन रहे तो चूहा खाबे करिहीं। अबे साले। काहे लंबी लंबी फेंकत आ यार? कहो, इतना पैसा इनके बिछावा है और जो नाटक करत है, 400 रुपया की दिहाड़ी। हाँ। हैं? असल मा जौन पैसो कमाई थी ना, ओकर दान कर दी, दान। अच्छा, बहुत बड़ा दानी है हो, राजा हरिश्चंद्र के बाप है का? तोहार बाप है। अबे साले। हाँ, बाप बने आई है। अबे साले। ऐसा नाहीं, अगर इनके घरे चला जाना। बाप मरा अंधियारे में, बेटवा के नाम पावर हाउस। लंबी लंबी हाँके रहा, अंजोर कतौ नहीं ना, अंधियार कुल देखाता है। हमार बाप जिंदा बा, हमार नाम रवि बा, ठीक है, पावर हाउस ना नाम बा। तो हाँ, सौरवा आऊ है। बाप पदऊ न जाने, बेटवा संख बजाओ, वो वाला तो आया है, हम तोका कहते उनका नाहीं। सही कहा। हमका का कहता? अबे साले। हम तो ऐसे ठेकेदार बना बैठा ही, 10 लेबर लगाए। पैसवा देबा कि ना, हम्मा बतावा एका। पैसवा तोहार मिल जाए, हम जौन ब्लॉक से निकाल के ओका बिल लगाए दे। ए! पैसा... सुना पहले, पैसा जौन ह बैंक से जात ही, निकरवाए के ला, तोहरे घरे पहुँचाए दे। ठीक है, चलता है फिर। हाँ, ठीक है, चला। पैसा देबा कि ना देबा? बदतमीजी क बात ना करा, सीधे चला जा। अबहीं घरे लइके आउब तोरे, संझा क हमका मिल्या, जात ही बैंक से लइके आउबे। ठीक है। हाँ, चला। लेकिन पैसवा पहुँचा दे, जरूरत है। हाँ, ठीक है, हम तोरे घरे पहुँचाए दे भइया, जा। बस, जिंदगी में ये सब करे के रहन है। अगर घरे से बहरे निकल जा, भौकाल है। अगर घरे के अंदर आ जा, तो मेहरारू जीव का काल ही है। बस, ये करत करत हमार जिंदगी पार होइ जाए। गाँव घर वाले सोचत हुई हैं। तुमको बर्तन मांजे का सहूर आए? इतना टाइम हो गया बर्तन मांजे, दियो मांजे, ठीक है? अब चूल्हा सइंते के है। ओका तू ना कइ सकतू? अब हम करबे? चुपचाप जल्दी जल्दी बर्तन मांजा, ओकरे बाद चूल्हा सइंते के है। एक काम करा, चुल्हवा सइंते खातिर मैं दीदी बुला ले तू नहीं। ज्यादा जबान चलउबा तू? एक काम कर, ज्यादा चिल्ला जिन, ठीक है? जा गिलास पानी लेके आ, तब अपने करत अही। भगवती का दिन पानी पिया ही मत पिए, क्या होगा? मार डवैया बाटे का रे? ये ना तुम पानी पिए के गया है। ए रवि। कौन है रे? नहीं, मुँह देखा। ठेकेदार तू? अबे साले। हाँ, ई तो हमहीं। अह्या तुहीं। तोहार शकल देखत ही। नाही, तोहरे सढ़ुआइन क शकलिया अटइ। हमार सढ़ुआइन क शकलिया देखातिया है। मेहरारू तो एक ठी सामान नाहीं पावत, आ खड़ी होइ तोहसे बर्तन मंजवावतिया, तो लंबी लंबी खाली हँकइन क है तोहका। जौन तू बहरा लंबी लंबी फेंकत आया ना, हाँ। ऐसे तुहूँ का थोड़ा घर में ठीक है? तू हमका देखे हमरे घर म, हमरे घर म केतनी बड़ी इज्जतिया, ओका हम जानत ही, तू जनबे। ऊ कबो समय आइ जाए ना। हाँ। ठीक है। हुआँ त मार के हियाँ हमरे रुपया प सोइत ह, अउ हुआँ माँ बेल बॉटम चढ़ाए रहा कि जौन है कहत ह हम गाही हुआँ 1500 क नौकरी करत ही। तो का समझे यार? हाँ, देखत ही घरे मा तोहार इतनी बड़ी इज्जतिया क बर्तन मांजत है। मेहरारू से दुनिया हार गई बा, बाकी नौकरो त लागे हैं घर पे यार। हाँ, देखत ही, जइसे तू हा वइसे तोहार नौकरवौ होइहैं। नौकरवा सब ठीक है, अब दसल में मिनाट पैसा ना। हाँ। जनते हैं अंट बंट ना करित। देखत ही। ल्या भाई, नंगा से गंगा हारी यहाँ, ल्या तू अपन पैसवा। तोहरे हम्मस गंगा हारी है। हैं? फिर बदतमीजी करे। ढंग से बोला करा। अबे साले। पकड़ा पैसवा अपन। हर बात जिन मारा करा। हाँ, चलत ही, जय राम जी की। बिहान दिहाड़ी प आइ जाया। ठीक है। का हो? हाँ हो। तू तो ऑफिस जात रहा ह, पता लागत ह दिहाड़ी करत ह। अरे भाग पगली, ऊ त ओवर टाइम क अटे। गिट्टी गाड़ी को ओवर टाइम कहा थी। अबे, अरे ओ साले। होइ गा जौन होइ के रहन है। हाँ, बाकी कुछ बताओ, बताओ जी। आरती ओरती बहुत उतरवाइ के जात रह्या, कहत रह्या ऑफिस में जाइत है, 1500 रुपया जौन है एक दिन में कमाइत है। अरे तू ओका ना समझबू, हम का करते का नहीं करते, ये सब ओवर टाइम पैसा अटे। एक काम कर, जा तू, पैसा को दे दे मन से। अबे बेरन डाले क्या तू? चुपचाप बर्तन मांजा, बस वे काम करा जो करे के है। लइ ये अपने यार वाले क भर के दइ दे, ठीक है? अघाइ जाए, उताइ जाए, कौनो काम ना करबे, ठीक है? मारे है परेशान के बहाय दिया, चली खाना वाना बना ली, कोइर ओइर, ओकरे बाद भैंसी हमका कोइर चलावे का है भाई। ड्यूटी लेट होता है, ड्यूटी जाए का है भाई। यही में परेशान ही, का करा जाए। का हो भैया? भैया सेठ। सेठ न होई, ठेकेदार होई, पहचानता है? हाँ, ठेकेदार। का भाई, करता है? ला पैसवा दे हमार। अरे का करत ह, पैसवा लइके तो हम आवे ही। देखात ना अँखिया से? यह तो देखत ही। जात ही, रोटी बेले का है भाई। बस, बस, इहे कहिन सकत थ्या तू। गाय न बच्छी, नींद आवे अच्छी। तो का कीन जाए, जानत हा हम बियाह गवना ना, मेहरारू सेहरारू है नाही। हाँ, हम एहे न रहिके मोहे ला करख्या तो कही है, यहाँ जौन आटा चला पोवा पाथा, ओकरे बाद खाए लिया, चला। का करबे पैसवा यार एतना? जानत हा घर में इनहू सब यहाँ का सबका कोइर पानी लागत है, अबहीं दरिया लाग देइ का है। अच्छा, तो दूधो तो देत ही, ओका जौन बेचत ह, ओका का करत ह? दूध नहीं देते है भाई, माठा खाली देत है बस। अच्छा, माठा देत है? हाँ, माठा दे। का, ई दूध नाही देत तो माठा कहाँ से आवत है? अरे, कलयुग के भैंसिया है ना। अच्छा, अच्छा, नहीं जानत रहे। ठीक है, तोहार सहुरवा देख लीन कैसे हया तू। ठीक है, तू एतना ऐंठत रह्या, ऐसा करा, अपन ल्या दिहाड़ी और बिहान से काम पर ना आया। अरे नहीं ठेकेदार, ऐसा ना करना, हम भूखे मर जाब खाए बरे। एही तरह जाए जाए तू गरमउब्या, गरमाब्या, कहूँ चार जने के सामने हमार बेइज्जती करउब्या तू। अरे नाही सेठ, ऊ रबिया के चक्कर में आ गे रहे, गलती होइ गए, अब ऐसा ना होइ। हाँ तो ठीक है, ढंग से अगर काम करइ क होय तो फिर बिहान आया, और नहीं बदतमीजी ना करे हमसे। आज कामो नहीं ना? नाहीं, आज तू जा बनवा खा, ओह टाइम आया सेकंड मीटिंग। चला ठीक है, ठीक है, तू बढ़िया मनई है, कउनो बात नाहीं ना, लेकिन तू गरमान्या तेह बरे हमहूँ डेराइ गइन कि हम कहे झगड़ा झंझट वाले मनई के ना ले आई। नाही, झगड़ा ना करबे, असल घर में मरे आटा नाही रहा ना, पिसावे गए। तो मा तो घाटा लाग गा। तो शाम की आवे का ना, आधी? शाम के नहीं, आधी दिहाड़ी लागे, 2 बजे आइ जाया, जा बनाइ खाइ लिया, भैंस वैंस अपन चारा पानी दइके खवाइ पियाइ के आइ जाया। ठीक है काका, ठीक है। जय राम। चल भाई, तोका दरिया लइके आवत ही, दरिया भर के पैसा मिल जाए। हाँ।